General Secretary San Doni Pangging, bísin gípíla ai kangkanpé diha poramorso bigalok bíkkolo bísin asar líkdung. Aro MMK lok kébang abíng Indra Kumar Sungkrang, bísin sé Ba:tak homaru sém kapé Dhakuakhana Zilla Committee ara:so ngolu kapé hopol iyén, kapí-kapín karjohusiém la:péyén, taniém kapé gokpéyén, sé gutei system sém ibogalok bíkkolo bísin asar líkdung. Mimé Kébanglok kébang ané Indira Chinte baideo bísin sé arombo dokké siloké longésopé bísin dagdur danla kéra:ngé nín pédunggela gerboka. Sé Ba:tak homaru, Ba:tak Kébang ba:ngko, sé ngoluké Kherkota Mahabidyaloi lotta sé Matmora, sé ngoluké Ba:tak Kébang ba:ngko dé sé gate dé sé marangolopé gíla léngkanye. Ngo Réngama, ngo kéba ba:ngko lottalopé gíamna gídagbong, sé ngolu ara:lo college a:ladung, olopé gípídanyébong kai. Appíng molapé asal itu, supak mogun nitom molapé, péyang sin mogun nitom dém no takamé lupé itu. Sé ngoluk siloké Ba:tak kébasopé gíné takamém supak sé mogur nitomém kangkanpé mobidung. Odokké silo airupé ngom mé:dung, takam Mising takam kangkanpé gípumsula sé Ba:tak kébasopé gínam légapé ngogom asin aséngém séglíkdung. Sémmépé ngolu oko rajnitiém idaggom ngolu Mising agerdo appíng dakpumsula sémpé lékopé gípé lagidomna ngo mé:dung. Appíng lékopé lenpé lagidung. Appíng lékopé lenpésage. Ka:toka réngama, hajar hajar tanié silo, ka:tok, édíkko gídung. Sémpé kébangém sokkina gorom so, goromém mé:pakgela ngoluk réngam légapé takamé gíkumsudung, kangkitoka ané abu takama, ka:toka. Sé Mising réngam ngolukké boríksunam karjosié soliladung, sé Ba:tak Jonrum kébasopé ngolukké migomé gípídubong, bulum kangkanpé boríksunam karjosié soliladung. Ka:toka ngoluk ané abu, bíro bírmé, ané kídíngé, ka:tok takamé gípumsula siloké Ba:tak kéba sé airupé kapo:rudung kai ka:gela. Sixth Schedule welcome. Sixth Schedule welcome. Réngama, ngolu lutagai Mising agomém medium of instruction bi lage, itimodhye sorkare NEP underdo medium of instruction bito, Miri émna émnamdo ngolu Mising émsudak, caste certificate Mising kídí:dém, Oxom sok bahiro élo raijo tanna. Réngama, Mising réngam du:lu. Kintu ngolukké noksa silo kadung. Gutei Mising homajor Sadiyaké Buroibopé jikini kabong jonhongkhya 11.5 lakh. কিন্তু আজি স্বায়ত্তখন, মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে বছৰত কিমান টকা পায় বুলি ক'লে, 100 কোটিমান পায়। কিন্তু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে কিমান টকা পায় বুলি ক'লে 700-800 কোটি টকা পায় বছৰত। Réngama, Dimasa Council lo kiman jonhongkhya dém? 6.5 lakh Dima Hasao. মিচিঙে 11.5 লাখ, কিন্তু ngolu বছৰত পাওঁ 100 কোটি টকা, bulu বছৰত পায় 400-500 কোটি টকা। Réngama, tatgap tatpíngé Bhubon Pegu Jonai tok bidhayok kapé ainé ainé aréka:né agomém lubitoji, édémípé ngolu appíngé bík émnamémpé ibompé lagidung. Kamangai. Odok lédudokpé ngolu Guwahati bo gíla ngolu potaka dém ngolu molento. 85 do potakao kamangai. Supakké ngolu ka:nam jiri symbol. Sunil Pegu sir bígom aipé aréka:né agomém lubito, bí kapo:rupé ngolukké Mising agomém lusarto, odokké démípé appíng réngam rélakpé silogom pélen na:ngka Ngolu appíngé milila kangkanpé ager kém gerpé lagi. Ngo Bharatiya Janata Party dok protinidhi idaggom, ngo Mising ao hisap sé supak kéba, supak hongram inam ager kídí:dém je ngolu sin ngolu kindorokké যিমানখিনি পাৰোঁ ডাইৰেক্ট ইনডাইৰেক্ট ngolu উৎসাহ যোগাই আহিছোঁ। আৰু ngolu sin ngolu lupon tani kídí: agom kém ngolu lubita. Ngoluk sorkar sé aipé Mising dok ngolu ngasodla ngolu manam agom kídí:dém আন্তৰিকতাৰে ngolu sorkar sé ইতিমধ্যে পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিছে। Ngolukké supak, ngoluk agom dok légangé, supak Miri Mising dok légangé, supak ngoluk সাংবিধানিক সুৰক্ষা, ছয়জন Sixth Schedule dok légangé, ইতিমধ্যে ngoluk Mising légangé, apuirem pindung, poridung, aipé ngoluk Mising tani kídí:dé, Assam sok tribal kídí:dok ভিতৰত aipé শিক্ষিত জনজাতিসকলৰ ভিতৰত ngolu দ্বিতীয় স্থানত থকা ngolu জনগোষ্ঠী। Kintu ngolu do:lu dok du:nam kídí:dé narénépé du:nam aipé, do:lung kídí:dé hojaila du:nam ko bari kori ila kangkan ko du:nam kídí:dé. Édém ngolum sin ngolu aipé systematic. Jodi ngolu bidos ola bibhinno jegat ba ngolu ngasodla du:daggom, ngolu du:nam dém lifestyle dém, ngolu do:lu dok poribek kídí:dé kangkanopé, ngolu poripatipé kangkano du:nam kídí:dé sin ngolu অলপ চকু দিব লাগিব। আৰু ngolu yame mímbír kídí:dé sin এই পৰিৱেশখিনি গঢ় দিয়াৰ ক্ষেত্ৰত ngolu অকণমান গুৰুত্ব প্ৰদান কৰিব লাগিব। Odokké ngolu ager gerné arík ísíng kídí:dé supak বিভিন্ন ধৰণৰ supak টেকন'লজি ওলাইছে, চৰকাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ আঁচনি ৰূপায়ণ কৰাৰ কাৰণে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছে। Édém ngolu অংশগ্ৰহণ কৰি পিনে যাতে ngoluk জীৱন জীৱিকা arík ísíng-ত সীমাবদ্ধ নাথাকি অলপ আগত ngoluk Parmananda Chayengia kaiké lukamí:démpé ege sumnam dém ngolu এতিয়া যি ধৰণে ngolu বজাৰ দখল কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে, édém ngolu বিভিন্ন ধৰণৰ অন্য অন্য arík ísíng kídí:dé sin kangkanpé gergelam ngolu অৰ্থনৈতিকভাৱে ngolu শক্তিশালী হ'ব পাৰোঁ। আৰু যদি ngolu অৰ্থনৈতিকভাৱে শক্তিশালী হওঁ, তেতিয়া চৰকাৰে এই গুৰুত্ব দিব। আৰু শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত supak do:lung kídí:dé ngolukké longéko ngo Guwahati bokké Bihpuria mothauri hoi gídodom Chola sa Miri High School so kébangko ba:dudo ngomsin goklai goklangka, oko kébang émtonam je do:lung kídí: sé drugs tí:la kokam kídí:dé jat jari pémané idung émna oko ngom jonale aro édok légang kébang ba:dung émna ludung. Gotike nolu appíngém, yame mímbírém, ané abu kídí: appíngém lupadu, je supak ngolu, lekem bidos dém ngasod dé ngolukké posopanat aiko ngolu posol du:ngai, supak sorkaror উদ্যোগত ngolu mothauri maiko modung, rago kané maiko motumdung, supak jodi homoissa, édémbín agom kídí:dé jodi ngoluk silsan kídí:dé, anu bín pas poko jodi la:ngamílo, tetia ngolu, ngolu Takam Mising réngama, tatgap kanam doida okkonam ngolu silo kangkanopé ngolukké Dhakuakhana bidhayok Srijut Naba Kumar Doley sir bí aipé aipé aréka:né agomém lubito, ngolu kapé turpénamén, ngolukké sorkar sé oko oko aréka:né agerém gerduji bí kangkanopé lubito. Bík agom démpé ngolu édíko kosto ila ngoluk TMPK, Takam Mising Porin Kébang, Mimé Kébang, aru kébang édíko du:ji takam ngolu kosto ila ngolu mimagém moladung, édé mimag monam dok ainé agerko ngolu pa:pé pa:pé émna idubong, édé pa:pénam ager sém, pa:ma ngo dopé majoddo sékai igo sirona lendaggom, édé agom kém tatmapé, aiké Mising jati sok légangé, সংস্কৃতি ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে, ngolu aipé agerém gerpé lagiye, appíng takamé rélékpé ngolu lenna mimagém mopé lagiye. Odokké koyo lubito Parmananda Chayengia sir bígom ege sumnam, ege sumgela ngolu biswa bojardo ngolukké, aiké Mising ege gasor sém bomna kangkanpé koladopé, appíng rélékpé ege sém sumna ngolu agerém gerra, ngolu turpé lagiye émnagom lubito. Kébasokké gílen dakkubong takamé, ngogom gíyín dakkubong, lékoda ríksulangkupé sa réngam, aipé.